Laipulan hüyange subscribers lan, hatüo video-a teman phei Konyak Student Union, KSU kaiye ngaolan phapu jaitamlak jingne she, hatüopa video yah peipu ngohnang. Ünyei ne, laipan nahalan hüyange nyupalan, teman moilan-e jaiyahlak jingne she üwangne hatüo jaitamnang. Teman phei Konyak Student Union, KSU kaiye notification ja hüke-a pha ngohnang. Konyak wankon me ngohpu institution, laipalan hangshin ngohyapoi, hatüopa school me, hatüopa laipan me, hatpa ja me nyih ja, teman cultural dress yahyange peilak she iyange nyane ngohnang. Hatüowa teman-e tenyihpu ju hüwan me, ünyei ne teman Konyak jalalan-e, mih wanglam, mih culture copy yange, teman culture hei pene winpu jingne, teman culture-a yepenlak jingne she, teman culture-a shinge ngohlak jingne she, Konyak Student Union kaiye hatpa ja me nyih ja, iman-e nyanpu-a hatlüm nyih she nyane ngohnang. Hatüo hatlüm nyih-a Konyak wankon mong me ngohpu laipalan khongkümpu me studentlan-e cultural dress yahyange peilak she ipu ngaolan jaitamnang. Hatüowa ngoikülak 22nd May 2024 nyi me tange effect ne menge tailak. Hüyange nyi shepupa me Konyak Student Union kaiye ipu-a, laipan lep ipu me, napning morning assembly me, Konyak anthem-a nyüowe tamlak wongpong, hüyange lokke tamlak wongpong she ipu ngaolan ngohnang. Hatüo ngaolan teman moilan-e jaiyahlak jingne she, hatüo kih-e jaitamnang. Sha teman moilan-e hatüopa ngaokhüm, hatüopa ngaoshong tangme teman-e tainyüo ha. Üwangne taowe ihupu-a, tenyihpu ju me, ünyei ne teman jalalan-e, mih culture pa hi copy ne mengyange, teman culture-a yeshingpulan ma ngohnang. Hatüo kihpulan-e teman culture-a shinge ngohlak jingne she, teman culture-a yepenpe ngohlak jingne she, hatüo kih-e KSU kaiye initiate ne mengpu-a yonge meinang she tainang. Hatüo te laipulan numan-e-o, taowe mongpu kih-e mongya, numan hanghi tai hatüo itamlak jingne she jaine tamnang. Nyi shepupa me taowe ihupu-a, Konyak chingnyu chingha me hangshin Konyak noksa kahtalan ngohnang. Hatüo me teman cultural toi henan-a wange ngohkema meilak she tainang. Hüyangpoi kahta üha ne menge, hatüo kihpu yesak okpulan, yeling okpulan, yeyah okpulan noksa kahtalan-o ngohnang pei. Hüma-a KSU kaiye compulsory ne studentlan khongkümpu-e cultural dress-a hatlüm nyih hatpa ja me yah-e onglak wongpong she ikema-a, hatüo toi henan yesak okpu noksa me ngohpu studentlan jingne shangshih ne menglak jia. Sha taowe ipu kih-e, iman noksa kaiye hüyange inyu ipalan-e sak okkema yonge meipu, hüyangpoi yesak okpulan jingne, yeyah okpulan jingne, hatüowa shangshih ne menglak jia. Hatüo-o laipulan numan-e, hatüopa taowe ipu tangmo, chingmei lam linge numan juteih share tamlak jingne she hatüo jaitamnang. Tüokhei tenyihpu video kaiye KSU hanghipa ngaoshong, teman Konyak wankon mong me linglak jingne she hatüo ngaoshong pha ngohnang. Hatüo jaitampu hüyange hatüo tangme taowe taipu ngao ja hanyi hatüopa video kaiye pongtampu ngohnang. Laipulan moilan te minyong phanang.